Əssəlamu əleykum, əzizə duston. Çəmə ımrujnə tema kırt bəbe. Şımə vaxti vey nibəstənim. Umumən bı fikim ki, jıqo ıştə video söhbəton kırt bıkəm. Imrujnə tema "Talışlar oyaqdır"e. Çı sıxani bə miyonə beşə səbəb, çı sıxani unvan, hədəf, çı sıxani məno və çı sıxani bə miyonə bekardə nəticon barədə qəp bəje. "Talışlar oyaqdır". Həqiqətən tolışon oğon. Tolışon bo ki, bo çiçi oğon? Qıləy jıqo misal biyəm, misalon veyin. Və dı vey misaliyən şımə vaxti barde pidəni. Məsələn, Lankonədə xonəxo dukonış heste, nun patdə, iyən həvatdə, çı dukoni penton nıvıştə ki, tolış tınduri. Hukuməti numoyəndə omeydə, doydə molə. Tam-tami ın ko həl bedə. Jıqoye oğo tolış, bımi oğəti bəvoten. Bokuədə ın sıxani nıvışte bəbe. Xonəxo nun həvatdə, əyo talış tınduri nıvışte bəzne, Lankonədə nıvışte əzıni. Lankonədə türk tınduri nıvışte bəzneş, talış tınduri nıvışte əzıniş. Dı kon həx-hisobi peqətəmon ki, tolış oğoe? Və çəy oğoəti çanə-çanəde? Az qıləy misalım varde. Və ın misal bə tolışi hıte sıbute. Oğo söhbəti, oğoəti söhbəti sə kardəmon. In "oyaqdır" sıxani çıkonco omə beşə bə tolışon ağıl? In şuar İroni tırkon qəvədə iminə kərə beşə, bımi müəyyən səbəbon hestin. Çanə-çan sor be İroni deşmenon, yəni Amerika, İsraili məxfi orqanon, de tırkon dasti, bə İroni deşmen bə pantırkon dasti, İroni əks təbliğaton bardən. Və İroni volo karde niyətışon heste, ım volo kardeyən səbəb "Bütöv Azərbaycan" duz karde və yaxud bütöv "Böyük Turan" duz karde ideyəy. Yəni ın "Böyük Turan"i və yaxud "Bütöv Azərbaycan"i soxte qorə iminə nubədə İroni volo karde lozime. "Azərbaycan oyaqdır, inqilaba dayaqdır." In şuari İroni tırkon ıştə jiyə yolə şəhronədə, Təbrizədə, Ərdəbilədə, Urmiyədə və İroni co şəhronədə de milyon insonon iştiraki numayiş kardən, de bərkə avazi, de bərkə vanqi əvoni votdən və bə İroni deşmenon sıbut kardən ki, əvon bə İroni, bə İslam inqilabi sadiqin və bəvon sıbut kardən ki, İron şımə dəşə kul ni. İronən, İroni TV-ən, mərkəzi TV və milli TV-ən ın hadisə de təfsirati nişo doydən ıştə TV-ədə və bə co milləton, İronədə bıə kurdon, qıləkon, mazandaron, loriyon, bəxtiyoriyon, bə bəlucon nişo doydən ki, bınım, fik bıdən, çoko tırkon sadiqin, şımənən ino ibrət peqətən. Və hukumətən jıqo çiyon vində, vində ki, tırkon jıqo sadiqin və hukumətədən, İronədən çı milləti hurmətış, avtoritetış rost bedə co xəlqon dılədə. Çəmə imoninə tolışonən ın şuari çəvonku peqətdən, qordinidən bəştə səmt. Ancəx fərq bımədə bedə ki, İroni tırkon əy ıştə zıvonədə votdən, çəmə tolışon isə ıştə zıvonədə ne, bə tırki votdən. "Talışlar oyaqdır, Qarabağa dayaqdır." Çı curə dayağe? Bə Qarabaği çı curə dayağ bedə? Qarabağ coş bizə, tolışonən be dayağin. Qarabağ Azərbaycane, tolışon bə Azərbaycani dayağin. Bıvotış "Azərbaycana dayaq", şeir, şuarən düz omedəni, şeirdə, şuardə ritm qin bedə. Nəysə, jıqo, bə "Qarabağa dayaqdır", bızın ki, Qarabağ co bedə. Yəni absurd qılə şuar beşedə bə meydon. Əslində isə Qarabağ əzı çı Azərbaycaniye, tolışonən bə Azərbaycani dayağ bedən. Jıqoşon vote pidə. Isə absurd qılə şuare, ımiyən noydəmon i tərəfə. Isə fik bıdəmon, tolışon dı şuari çiçişon vote pidə, bə ki çiçişon vote pidə. Satim qeyd karde ki, İronədə çı şuari səbəb İroni tırkon bə deşmenon cəvob doy be. Tolışon hədəf kiye, tolışon bə ki çı cəvobışon do pidə? Yəğin şımə yoddəy ki, hələ 2016-minə sori 4-rujnə aprel muharibədə çəmə kali tolışon çı erməniyon tərəfi kəştə bin. In muharibən bino beədə rost bin ki, bəs, ın muharibə çəmə lığ ni, ın muharibə bə tolışi aid ni, tolışə mon, tolışə valideynon, ıştə əğlon məvğandin bı cang. Muharibə pevolə bıə cəğın çı tolışon Facebook səhifədə çəvon erməniyə duston bə tolışə milləti, bə ləzgə milləti ıştə muraciətışon pevolə karde. Az bı internetədə nışteku hiç vaxti erməni bəştə nezım haştəni. Yəni çımı dı ermənilığ qılə kom beyni ni. Çımı millətım tolışe və çı milləti i tərəfış İronde, i tərəfdən Azərbaycande. Az dı dı qılə milləti ünsiyyət varde bəznem. Erməni nez ni bəmə. Hiç curən nez be əzıni. Yəni ıştə pozisiya qeydım karde pidə. Əlbət ki, jıqo çiyon bə mısılmonə tolışon, bə Azərbaycani vətəndaşon, Azərbaycani ıştə vətən zınə tolışon bevəc təsirış karde, yəni ın təbliğati əks nəticəş doy. Bəli, muharibə həftəy be şedə be. Bə tolışə məhol dımiyandı şəhidə cənazon omin. Bı dəfni mərasimonədə xeyləki inson qırdə bedə be, izdihamin qırdə bedə bin və bı izdihamonədə qıləyniyədə qılə yolə plakat beşe bə meydon: "Talışlar oyaqdır, Qarabağa dayaqdır." Və ın dəfnə mərasimon bənə Aşurə ruji dı sinəjəni, dı Huseyn-Huseyni, yəni dı yurişi dəvonişone. In izdihami hər hansı qılə mısılmonə inson, votdəm, hələ tolışi ne, inson vində bə vəc əvoy. Yəni ıştə aləmədə fik əkə ki, ısə ın milləti vadoş bənav, çı ve vadoş bəşe dı cangi ruhi, bəşe Qarabaği bəste. Mı ıştə fiki oqətdəm ıştəku. Mı çı fikonım kardə bı barədə, i tərəfə doydəm. Çımı fik muhim ni. Az fik kardəm, ın səhnon vində millət, ın səhnon vində kütlə çı fikon bəkay. Yəni ın vindimon, ın izdiham insoni pərvoni də, bə insoni kəş doydə ki, Bəli, şəhid nıbə kəson şəhidəti, şəhodəti arzuədə bedən. Im qılə yolə təsir doə ğıvve. Ənə insonon "Talışlar oyaqdır, Qarabağa dayaqdır", "Şəhidlər ölməz, Vətən bölünməz". Çı curə bıvotım, yəni de sinəzəni, de İmam Huseyni, ıştəni bə İmam Huseyni oxşaş karde, əvon həmmə təsiri ğıvve. Saati penton ğeydım karde ki, ın şuar ki heste, İronədə tırkon zikkə jedə bin, har İroni har televidə ımışon nişo doy. Bəştə deşmenon, bə İroni əhali nişoşon doy ki, bınım millət çoko vətənpərvəre, ıştə vətənış pidə, ıştə zəminış pidə, bo zəminiro bo marde, bo şəhid be hozoy. Bəs AzTV-də əvonışon nişo doy, tolışi oğoəti bə AzTV lozim be, tolışi oğoəti bə Azərbaycan hukuməti lozim be? Sual beşedə bə meydon. Az zındəm ki, ım çı dövləti ko ni, dövləti təşkil kardə ko ni, muəyyən aktivistə tolışon, möminə tolışon hərəkəte, fəal hərəkəte ki, ın şuarışon rost kardə. Любой dövlət çımiku istifodə kəy, ın izdihami səhnon nişo dəy, ıştə televidə, bəştə milləti nişo dəy və deşmeni çəşi bıəkəy de fakton. Ancəx AzTV səpe mi tam-tami dəvarde. Çı tam-tami dəvarde səbəbi az zındəm. Şımə bəştə sual bıdənən, şımə axtar bıkənən çımi səbəbi. Boçi AzTV nişoş nıdo ın səhnon? "Talışlar" sıxani boçi qone bo AzTV? Əçəy əvəzi çiçışon nişo doy? Jıqo həftəy bəbe çə şuari bəpeştə, çə səhnon bəpeştə. Əlbəttə, ın səhnon paybaxş bedə, ın səhnon millət kəşdə və YouTube noydə. AzTV-də şe Lankoni miyonədə penc-şəş qılə solidni-molidni tolışış peydo kardə. "Azsaylı xalqların Azərbaycanın bütövlüyü naminə", çı bızınım, hışk-hışkinə şablon sıxanon. Əsas məsələ tolışon azsaylı ğeyd karde be. Əqər izdihamış nişo doə be, azsaylı bedəni, əv çoxsaylı bedə. Məsələ ıme. AzTV tolışon çoxsaylı be nişoş doy pidəni. AzTV nıpişe ki, milləton dılədə tolışi hurmət rost bıbuy. Həmişə teatronədə, komediyonədə tolışi bə ləğ noə AzTV nıpişe tolışi ğəhrəmonəti bə çəş bıçi, tolışi sədaqət, tolışi ıştəni fədo karde, bə Azərbaycan dövləti fədo karde bə çəş bıçi, co milləton bıvindın və co milləton arədə tolışon fərğın bıbuy. Məsələ bımədəy. Boçi Azərbaycani co milləton nıvindın ki, tolış de kon canqi ruhi "Qarabağ, Qarabağ" zikkə jedə? Talışların nom, "talışlar" nomi bo AzTV ənə qone? Nəysə, ımrujnə temam sə be. Çımı dimədə təbəssüm bıvindiyon, ın ğeyzinə təbəssüme. Çımı dılədə çiçon dəvardən, şımə çəy xəbə ni. Çımı növbəti tema çı tema dumo bəbe. Iştən temon jıqo kırt-kırt kardəm ki, bo quş doə kəson əziyyət nıbuy. Növbəti tema Qarabaği bandonədə tolış sıxani bəbe. Sağ bıbən, maç kardəm şıməni, bəştə çok diyəkən. Xudahafiz.